Du:péi mane master la mikka yígílé du:péi. Mane dolu: sé aipé mane Assam sé sikir ka:bo. Kerala kídí bolo édémpé sikirma, gorom dag, gorom dag dung supaksin. Sé mane ngolu dolung kídí aipé sikir ka:bo. Oro guys, rokki ka:tung bal kotkoti bém kal nol ka:bi du:pé niyor rokki bal jullu. Ukum sok bal mane langi dém ka:ngka: kupé, oro guys, video sém ka:tíng lutíng sílang, rokul bélangka yé. Mane édík ongom pa:du, édík pa:ma:n, mane langi moyum sorka:tu rokki. Oro guys, supak kai gíla bui, ka:tang lo. Mane alit pulen tak bong, rok sé:bong langi ka:ngka: gídung guys, rok non marupa:ké pictures bí mane ukum sopé gé gíla mane, ukum so mane langi sorla donam kídídém léngkandag, aru logote émpé ge goma:n na léngkandag, video bana mane léngkandag. Bolong mane hoise émpé mane ngo hoba okkom idin okkom iman ngo live mane oko agerém gerla dun supak dekhai bomna gínam dé bolok rok, supak ngo mane gídung émpé nolu lika langi ka:ngka: gídung, na rok pen iliga yumé yubdungai mane aipé gorom dag mane Kerala bolo. Aipé du:poda gaya rok supak sé Assam so guto guto mane aipé mane guys gerdag aru supak dari ango mane asa asa sikir bomna gídu:bong mane. Dugundi na ala. Tum niyoré lupé lagima:bong, édémpé niyoré lamté kídí sé mane a:m majon majon sok mane gípa:dag mane ngoluk pa:da:do:pé. समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो na? Rok ngoluk pa:da:do:pé ngoluk dolu: so pa:da:do:pé. Rok ka:to guys, a:m kídí sé kapé mane niyoré. Nuji kulu bam na létag ji guys, ka:pa:du:pé, ka:to niyoré. Rok supak a:m kídí sin gadkanam kang, a:m kídí sé mane ekdom minna minna ka:ngkanné tagla dung a:m kídí sé, supak gídung mane pa:ta: pé, a:m majon majon sok ka:to ka:ngkanam kapé lamtém. Langi sorko mane lamtém ka:ngkanam molugla létag. Guys, ka:pa:du:pé, ka:to kapé a:m kídí mojrak ji. Séré marba minma:da, rok minné kídídé aipé minka:bong, akké gaddu:bong, akké gadma:da. Mane kapé rak mane a:m kídí rosé, akké pata:ngé do:pang tom da, rok akké mane do:pang mane pata:ng, rok supak a:m kídí sé, akké ganda gaddu:bong, édémpé du:bong dolung kídí sé. Rok baki dolung kídí kapé kapé idu:bosong ngo édém kinmang, supak baru a:m gada appíngé ké, rok supak a:m appíng gaddu:bong, lukin a:m gaddu:bong. Létagbong, rok supak song gíla gípai, mane sok mane sil gídung ngo, mane langi ka:ngka: gípé, ka:tok rok bélé dhoni bé ka:tok. Kal sutag kapé rak ji guys, mane dhoni dé rok supak gídung, asok sila sila ka:tok. Sékomsin ka:língma:da, langi ka:ngka: gínnam, ngo mane gídu:pé langi ka:ngka: gípé. Ansi sokki. Ka:to. Paksém gukomulo. Élé kekon élé sortagbul, ka:béngnam élé, pukhuri élé sortagbong ngo, langi dém pukhuri ém barak bona mane. Pukhuri ém bakhala mane patang élé édé dag asi dé rokki. Rok. Sé guys, ka:pa:du:pé sé langi dé. Ka:to sé:m nung. Sém lédupé kai ku. Ongoi guys, kom jang nung bira. Séga tong amir ko. Guri ka:ma:to mane pungam bul miling mang, rok sé langi sé, akon sé jingal lo mane ongoi panchori ko dé rok, akon langi nung ka:po lai. Ka:to ka:panna do:ji sé. Ajo gurela arla léngkanyé, ata so bir majo léngkanyé. Sé guys, ka:béngnam sé ngoluk mane langi sorko pa:ta: dé bone. Aru bos pang mane patang luk ké supang gadung gíbong mane langi dém sornam dém mane ka:ngkanpé lasang gé kula logote édík ongom pa:tag ji nolum léngkan biyé mane olon luk ka:ngkan léngkan temang, édík ongom pa:tag ji kapé léngkan biyé mane. Langi roko pukkoi ma:da supak édík pa:tag ji nolok léngkan biyé mane ngo ayapé sormangai moyum. Orokki mane. Yeah, boy. Ko padom bai kada. Mane sé bona. Orokki sé langi dé gai. Sé o mane alli mane ka:ngkanpé mane urban gela gídu:bi émna do. Guys mane moyum ngo jada pé sorpaglikto, sorpaglik ge:la ajo ko dokodém pa:to, rorok dokodém. Ka:tok kapé ka:ngkana malgel logosi. Ka:tok ngo langi sorka:, rok ngo langi sorge:l supak mane garung kubong, supak sé goru sém rindíkpé ayébong. Goru sin mane nésin kama:la. Gílung guys, ka:pa:du:pé. Rok, ka:pa:du:pé la lawo. Rok, sé bulu télé, ka:pa:du:pé sé pothar dé. Ngoluk mane pothar dé parak bona. Ukum yapkur dok pothar dé. Sém supak rindík po pai goru dorong sé. Nésin kakolo ka:la. Ka:pa:du:pé sé:bong dung mane ukum lotta sé mane ngok ukum lotta sé, rokké supak ngom peduman nigla dung guys, mane ager mane oko agersin kamang rokki, rokké supak ngo nolum léngkan bipén émna dung ngok ukum lotta sé mane appun kídí sém cinematic shot kokki mane, ngok mane camera da appun kídí punmangai, supak ngo gadok na appun kídí punna dung, supak édém noluk lu asik léngkan bi mane kapé ka:ngkanpé punna do:ji édém supak cinematic shot kokki léngkan guys. Aro sé:bong ukum tala su gísang du:pong, ukum tala su gísa:langkula mane oué mane apong tonna létaga rokki apong mane tí:ngku mane mikang mobil sido apong sin piu tonna moirin ka:pa:du:pé, sé ka:béngnam sé mane nogin apong, aro supak sé apong sém ngo tí:po. Guys, sé apong sin tí:dagnam ngo édém tí:mang mane, maje maje tí:dag mane, ngoluk Mising tani émpé, potek gor doi apong bul du:dag mane, apong, po:ro apong, nogin apong na du:dag, rok, nogin apong dé supak tí:nam sé, aro ngo bohut dinor mure apong sém tí:lang lai pésin sema: purung mane, every daily tí:pé lagimang mane, daily tí: mane no modobi pagi édém. Torni sabung basi bakka, baki ek rubam kang mém sém liktag ké ka:pa:du:pé sangul. Tato, mane apin lagang kapé kapé la du:. Torni dé mane notun pé latak kai. Tato. Kam mane rínna létag ji, mane, sé ajon purik dung sé purik sori mopomna létag ka. Mane jada pé mane, uti olang itkumang mane, bulu simséro mane, bemar sokki mane jada pé kattoi kuma bai mane. Ka:pa:du:pé sé:bong mane ukum olok ké mane sopé gílendung ngoluk oué bulu a:m gaddung émna mane contact ko mane dangori ko bam jodum sukapé rok guys, video sém skip ka télu lang, supak ngoluk ba:bu su langkai mane ngoluk arík sok mane poribek jeng sit rokom pé gílenka, bí rokom sida ngoluk arík dém dekhai tama mane silo, rokom pé gílendag, to mane ngo langi sorla ka:ngka: gíka, rok supak ngoluk ka:pa:du:pé sé ka:béngnam sé ngoluk arík dé, édík a:m gadtagbo ji noluk baju dekhai dung, ka:pa:du:pé guys. Supak ba:bu élé, moti rikla dung, rikkin ma:da rukkai supaya asasopé. Ka:pa:du:pé supak mane arík lo byosto. Asutko gadtobo, to asutko baru gadtobo, bhai bon arokké supak ngo gadnam bo nolok bajjoko dekhaiyé, ka:tí lu:to video sém. Aro guys, ka:pa:du:pé supak dhoni sé, dhoni angol ko kal du:la, mane tani sé kapé camera quality lendu song, aro sémpé a:m kídí édík ko kapé gaddu: ji a:m sém dekhaibo. Kapé kapé du:ji comment la janai lang, ngolukké a:m gaddu:bong guys, noluk bajul léngkanka, ngoluk oba ka:nam dém. Sung arík sopé lai pésin sema: burung mane, arík sopé jenekoi nohok arík sopé gíma lai pésin ma burung guys, noluk kapé arík luk bun kapé dang comment la janai lang.